ዕፁበ ዕፁብ ኪነ ጥበቡ ለአኃዜ ኩሉ ዓለም እንተ እማርያም ተሰብአ ወዳግመ በልብሰተ ሥጋ ዘኀቤነ መጽአ። ከመ ምንተኑመ ትፈድይዮ ለዘፈጠረኪ ወገብረኪ መካነ ኢየሱስ ወላድ ሊቃነ ጳጳሳት ዐበይተ ሊቃውንተ መጽሐፍ ሊቃውንተ ዜማ ሊቃውንተ ቅኔ ሊቃውንተ ድጓ ዐበይተ ወልድኪ አምጣነ አኀዘ ወመሠረተ ቤት አትለውም እንዴ? ለመሬታውያን ከመ ይርአይ ዕለትየ ሊተ ቤዛ ብዙኃን ሕዝብየ ተመነየ ወሶበ ይእተ ዕለትየ ርእየ። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። ማርያም እምነ ለያዕቆብ ሰዋስዊሁ በሎዛ። ማርያም እምነ፣ ማርያም ድንግል ለያዕቆብ ሰዋስዊሁ በሎዛ ውስተ ፍኖተ ጽድቅ ሚጥነ ለፍኖተ ዓለም እምሐውዛ። ሞራል ያስፈልጋል። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። መኑ ይትናገር ሰዋስወ ቅኔ እምልቡ። መኑ ይትናገር ሰዋስወ ቅኔ እምልቡ። እስመ ኢሀለወ ዮም እምህየ መልአከ ምሕረት ጥበቡ። መኑ ይትናገር ሰዋስወ ቅኔ እምልቡ። እስመ ኢሀለወ ዮም እምህየ ባዕለ ሰዋስው ጥበቡ። አምጣነ ኦሪት፣ አምጣነ ቅኔ ኦሪት ተውህበተኒ በሊቀ ጠበብት ሙሴ ስብሐት ይደሉ ለእሉ አጋእዝተ ዓለም ሥላሴ። አምላኪየ አምላኪየ እገይስ ኀቤከ ጸምአት ነፍስየ ለከ። ነዓ ፍጡነ በአእጋረ ፀሐይ፣ ነዓ ፍጡነ በአእጋረ ትንቢት ፀሐይ ታስቆቅዋ ለኢትዮጵያ ኤርምያስ ነቢይ። ለኢትዮጵያ ዘኀልቁ ውሉዳ እስመ ኮኖሙ ጌጋይ፣ እስመ በዝኆሙ ጌጋይ ታስቆቅዋ ትብክያ ለኢትዮጵያ ኤርምያስ ነቢይ። ከመ ባረኮሙ ኖኅ ለሕፃናቲሁ በክብር፣ ከመ ባረኮሙ ኖኅ ለሕፃናቲሁ በክብር። ይባርኪ እግዚአብሔር እምነ ጎንደር። አምጣነ ይትቀዳሕ ብኪ ኩለሄ ትርጓሜ መጻሕፍት ባሕር። ይባርኪ እግዚአብሔር እምነ ጎንደር። እግዚኦ ሚ በዝኁ ይበዝኁም ይላል። እለ ይሣቅዩኒ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ። እምርእሰ ገዳማት ሰማይ እስመ ዮም ዖደ ቤተ መጻሕፍት ጊሜ ሀለወነ ንርአይ ትርጓሜ መጻሕፍት ልምላሜ አትልም እንዴ? እምርእሰ ገዳማት ሰማይ እስመ ዮም ዖደ ቤተ መጻሕፍት ጊሜ ሀለወነ ንርአይ ትርጓሜ መጻሕፍት ልምላሜ። ወበኀቤሁ ንትፌሣሕ ኢትዮጵያ ኩልነ እንዘ የሐዝኑ ሮሜ ሀለወነ ንርአይ ትርጓሜ መጻሕፍት ልምላሜ። ነዓ ነዓ መንገሌነ ያሬድ ለቤተ ክርስቲያን ኮከባ። ነዓ ነዓ መንገሌነ ያሬድ ለኢትዮጵያ መርህባ፣ ለኢትዮጵያ ተድባባ ኮከባ፣ እስመ ውሉድከ መጽኡ እምቤተልሔም ወዙራባ። ጠይቆተ አብ አክብሮተ አብ ክቡር አኮኑ መፍትው ጠይቆተ አብ ክቡር ከመ ለኦሪት ምንባባ። አኮኑ መፍትው አክብሮተ አብ ክቡር ከመ ለኦሪት ምንባባ። እስመ ውሉድከ መጽኡ እምቤተልሔም ወዙራባ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ፣ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ዕፁበ ዕፁብ ኪነ ጥበቡ ለአኃዜ ኩሉ ዓለም እንተ እማርያም ተሰብአ ወዳግመ በልብሰተ ሥጋ ዘኀቤነ መጽአ። ከመ ተናገረ ኤፍሬም አፈ በረከት ምሉአ በዘመነ ቅዱስ ማርቆስ ዘኩሎ ጸውዐ እስመ ባሕር ውስተ ባሕር ቦአ። አየኸው፣ ህብር ነው። እስመ ባሕር ውስተ ባሕር ቦአ። ባህር ደግሞ ወደ ባህር ይገባል። የሚገርም ነው። ዕፁብ ዕፁብ ኪነ ጥበቡ ለአኃዜ ኩሉ ዓለም እንተ እማርያም ተሰብአ ወዳግመ በልብሰተ ሥጋ ዘኀቤነ መጽአ። ከመ ተናገረ ኤፍሬም አፈ በረከት ምሉአ በዘመነ ቅዱስ ማርቆስ ዘኀቤነ ዘኩሎ ጸውዐ እስመ ባሕር ውስተ ባሕር ቦአ ውስተ ባሕር ገብአ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልዓ ዓለምኒ ወኩሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። ዕንባቆም ገብረ ኪዳን ለርእሰ ገዳማት እግዚእ ከመ ተነበየ ሎቱ ለእግዚእ ርእሰ ገዳማት ዘብዙኅ ትዕግሥቱ። ይቤሎ ገሃደ እሌብወከ እምዝንቱ ከመ ይበጽሕ እንከ ጊዜ ዕለቱ ለጉባኤ ዘኩሎ የሐቱ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ምንተኑመ ትፈድይዮ ለዘፈጠረኪ ወገብረኪ፣ ምንተኑመ ትከፍልዮ ትፈድይዮ ትጼግዊዮ ትሜጥዊዮ ተውህብዮ ለዘፈጠረኪ ወገብረኪ መካነ ኢየሱስ ወላድ ሊቃነ ጳጳሳት ዐበይተ። ምንተኑመ ትፈድይዮ ለዘፈጠረኪ ወገብረኪ መካነ ኢየሱስ ወላድ ሊቃነ ጳጳሳት ዐበይተ ሊቃውንተ መጽሐፍ ሊቃውንተ ዜማ ሊቃውንተ ቅኔ ሊቃውንተ ድጓ ዐበይተ ወልድኪ አምጣነ አኀዘ ወመሥረተ ቤተ አትለውም እንዴ? ወመሥረተ ቤተ ወበእንተ ዝንቱ ፍጡነ ኢታጎንድዪ ስብሐተ። መካነ ኢየሱስ ለእንተ ሞተ በለቢሰ ሥጋ ግዙፍ እንዘ እንተ ቤተ መለኮቱ ዘለብሰ ትስብእተ። ሚካኤል አቡክሙ፣ ሚካኤል አቡክሙ ለመሬታውያን ከመ ይርአይ። ዮሐንስ 8 ነው። አብርሃም አቡክሙ፣ ሚካኤል አቡክሙ ለመሬታውያን ከመ ይርአይ ዕለትየ ሊተ ቤዛ ብዙኃን ሕዝብየ ተመነየ ወሶበ ይእተ ዕለትየ ርእየ። ተመነየ ወሶበ ይእተ ወሶበ አሐተ ዕለትየ ርእየ። አቡክሙ ሊቅ፣ አቡክሙ ሊቅ፣ አቡክሙ ሊቅ ትፍሥሕተ ልቡና ተሐሥየ ይቤሎሙ መስተሳንየ። ልበ ገብረ ኪዳን አብ እንተ አዋከየ ብርሃናተ መጻሕፍተ ህየ አትለውም እንዴ? ይእዜ ትስዕሮ ሰዐሮ ለገብርከ እግዚኦ በሰላም በከመ አዘዝከ። እምይእቲ ጽዮን ኢትዮጵያ፣ እምይእቲ ጽዮን ኢትዮጵያ፣ ትፍሥሕተ ባስልዮስ መልአት፣ ትፍሥሕተ ቄርሎስ፣ ትፍሥሕተ ቴዎፍሎስ፣ ሐሤተ ቴዎፍሎስ፣ ሐሤተ ባስልዮስ፣ ሐሤተ ኤራቅሊስ፣ ተሐሥየት መልአት ርእሰ ገዳማት ልብነ እስመ ትርጓሜሁ ለኤስድሮስ ኢኀለፈ ወኢተሰወረ ኤስድሮስ ሊቅነ አትለው? ኢኀለፈ ኢሞተ ወኢተሰወረ ኤስድሮስ ሊቅነ። ወእምኀበ አኮ ይቡስ፣ ወእምኀበ አኮ ይቡስ እግረ ልበ ኤስድሮስ ሰዋቂነ፣ እግረ ልበ ኤስድሮስ ትምክሕትነ፣ እግረ ልበ ኤስድሮስ ብርሃንነ ማኅቶትነ፣ እግረ ገብረ ኪዳን ቄርሎስ ምዕራፈ ዓይንነ። እግረ ገብረ ኪዳን ቄርሎስ ምዕራፈ ዓይንነ። ሥላሴ ተከሉ ድኅረ ብዙኀ፣ ድኅረ አኅለፍነ አዝማነ፣ ድኅረ አዝማነ አኅለፍነ። እግረ ገብረ ኪዳን ቄርሎስ ምዕራፈ ዓይንነ። ይእዜ ትስዕሮ ሰዐሮ ለገብርከ እግዚኦ በሰላም በከመ አዘዝከ። እመንበር ዘንግሥ እንዘ ይትፌኖ፣ እመንበር ዘንግሥ፣ እመንበር ዘንግሥ እንዘ ይትፌኖ ቤተ መጻሕፍት አምላክ።